Mwa uhara nawa? Twa uharisiwa. Ko itji ri tjukisa omuini kotjiwaṋa. Iya, okuhepa okundjipa oruveze, me tanga Muhona tjinene koruveze ndu mba pewa. Owami Kasukona Karirao Tjombe, owami omukwauti wotjivanda tja Ndjaramena. Ami owami omuatje wa Zenaune Tine Karirao, otjiveri tjovanatje hamboumwe. Tjino ngu ri mama ngu me ndji kwata. Ami mba zu momurumendu omukwauti noho wotjivanda, Oririvi Amos Tjombe, u ri kOtjombinde. Ami mba kwaterwa mOtjomuise, mohauro ndanga mbwi mu mba kwaterwa mOtjomuise. E kekurira kOtjombinde, e kurisiwa i mama omukurukaze, Marta Karirao, omukazendu omukweuva Omukaherero, mukweuva wOhawari, ngwe ndji kurisa kotjikoto tja Tjombinde. Okuhepa. Okuhepa. Nambano tu hitire mozondambo za Verorovandu Godtfried Paporo Karirao. Iya, okuhepa. Verorovandu Godtfried Paporo Karirao, oihe ya mama. Omurumendu ngu ma kwata mama, mama ngu ri otjiveri tje. Ami e rire otjiveri tja mama. Otji aruhe aa tja vi, otjiveri tjotjiveri. Iya, Verorovandu wa kwatwa tji ya ri 2 ku Ndengani, omueze outja 9, ombura 1929, wa kwaterwa kOtjozondomo, kOzosarama paa ve kara. Otjozondomo okondana ya Mahirungu rungu rungu, ndji ha taurire ongombe oina ya Karareka, ookunganiva oukongo wozonyanga. Iya, wa zu mu ihe, Hiyanguria Paporo, omurumendu omukweuva wa Opera. Eye wa ri omuatje wa Hiya kotjimbumba tjozongombo zombaranga. Engu Hiyanguria Paporo na ku ina, onganda yomarunga. Ku ihe wa ri omuatje womusema. Iya, Verorovandu wa kwatwa i ina, wa zu mu ina Kombumbi Marta Karirao. Iya, Marta wa ri omukaendu omukweuva Omukaherero, omuari wa Tjiwangombe tja Mbuze wa Ndana, omuatje wa Kaveta. Ihe ngu me mu kwata, ngu ma kwata Marta, wa ri omurumendu wonganda ya Kaveta, ena re wa ri Kavena Ndjamo. Eye wa ri omuatje, okutja engu Marta, omuatje wa Mbimbo, wa Tjeruka, Kasenina wa Mbute. Omundu onganga ngwa panga nomeva, omundu onganga ngwa ze panga nomuti. Iya. Owo va kwatwa vevari mu ina, oo Verorovandu va kwatwa vevari mu ina, eye ngwa ri otjiveri, ape kwatwa omuangu we omuzandu, ena re u ri Rarakanwa Kari Karirao, eye ngwa ri ongero ya ina. Va zu vevari uriri, va kwatwa vevari mu ina. Verorovandu wa ri otjiveri, Kari a rire ongero. Iya, avehe va ri nao ovarumendu ovahonge, va ri ovarumendu ovahonge, ingo omuangu wo Kari. Iya, omuatje wonganda yomarunga, tji twa kotoka pu Verorovandu, onganda yomarunga ku ihe, ku ina ya ihe. Onganda yomarunga, owa Hiya kotjimbumba tjozongombo zombaranga, pu pe hara oya Mwapino ya Ngotonya. Ku ihe omusema wa Kaupwire, omusema mukwazamwa Nongava. Owa Kasire, owa Mukaatjitjeya. Va zu monduwombo kotjikokonyo ndja ri angere nozondana komukotera, kongwa ka ze ri pi, ai ha kazemba Otjiherero. Tja putara mbo, maana oohokuru Katjikerwa, wozondjupa ozengi nḓa humba ozongombe. Maana oohokuru kotumuti otuwo otusemba, tu twa ri kosemba ya Mukaatja Mwandoze. Iyaa, owa Kandoni, owa Mbetjiura, owa Mbambakane, owa Kamuwa nozongombe, omusya wa Kandjiromuini. Verorovandu, Omuherero wa Sire. Ovandu mba zire kondeka yomazeko Kaoko, ave kondo Sire kondjombo yovanatje va Kovirongo. Oombo ovandu mbo Ovakweyuva Ohawari mba, kOtjombinde tji u ri munda mbo, ku za Ovakweyuva va Kaherero, ovanatje va Tjiwangombe Tjambuze ya Wandana. Mbe ri oombo nao. Iyaa, Verorovandu tji tja za nokukwatwa, tja kara puna ovanene ve, we kekurira kOkatjotuwe. Okatjotuwe okosarama ku va ya ku va tjindira. Okatjotuwe okukasera ndu omuatje wa Mungunga ngwa tera ozondura na Hariwa. We kekurisiwa i ina Pikauru, ina ya ina Pikauru Hangero, ngwa kupirwe i omurumendu we Turara Komuti konganda ya Hangero. Iyaa, mombura ndjo 43, a i kOtjomuise, otja kauta oskole ye. Iyaa, wa kakara poyomuramwe Turara Komuti, Tuukure Kandjiromuini, a ri Tuukure Kandjiromuini, opa kahitira oskole. A kauta oskole ye po Saint Barnabas yOveripate, ozombura nḓo ozonguru nḓo, puna ovakwao, ooMeriam Hindjou, ooHiamutaku Memengo, okutja va ri kehi yotjiuru tjomumitiri Pongotje ngwa ri moruveze ndo po Saint Barnabas. Iyaa, okutja opa hita oskole ye ndjo, ngandu tje ya mohamboumwe. Mohamboumwe, ookuyesa a kapaha oviungura mo 51. Iyaa, otja kauta oviungura, a uta oviungura vye moporise, okutja wa ri omuporise moporise ya South Africa, ndja ri moruveze ndo, a kara mo moporise oure wozombura ndano. Iyaa, moruveze ndo ndwa ri omuporise mbo, a rire omuporise omuwa, ngwa ungura oviungura vyoporise nawa. Iyaa, a ungura oviungura vye, a kambura ovandu, a tjiti vi, posia tji mai katuruka mbena, a ungura oviungura vyomuatje omuzandu, a vaka okanyeti, no ngunda e ri omuporise nai. Okutja ookuhita mondorongo, handje omauvara ngo omakuru wa South Africa. A kara mokaruveze okaṱiṱi mondorongo ndji, ndja hitisiwa okanyeti ndji. A rambwa mu imbwo ouporise mbwi noho, opuwo a piti, a i kozosarama, kozosarama munda wa Tjinene, okakauta, okakapaha oviungura. Iyaa, okutja a kahakaena kuna omusya wa ihe, ngwa ri Hiyandorera Weyeramena, omurumendu ngwa kara mEpepata mbo, okutja opa kakara mbo. Ke tji kakara mbo kuna Hiyandorera mbo, kombunda a kaya kOtjomuise mombura ndjo 54. A kakara kOtjomuise kaṱiṱi mbo nao. A kakara kOtjomuise mbo moviungura novikwaye mbyo. Iyaa, okutja mu indjo 54 ndji, a kahindwa kOmaozonyanda. KEpukiro kOmaozonyanda, a kahindwa ngo konganda yovarumendu Ovakwauti mba ri mbo, mba ri opa kwaterwe ina. Iyaa, ku ihe ya ina, omurumendu ngwa ri Kamakara Motjari, poo ena rarwe ra ri, nda ri isanewa osemba ra ri Yeri Motjari. Wa ri omurumendu Omukwauti wOtjivanda, okahindwa ngo, handje oruveze ndo ndwa za mondorongo mba, nambano ma sokukaravaerwa nokukatjukutjura omeva nao. Okutja tje ya pOmaozonyanda mbo, wa vaza po ovanatje uriri mba ri ponganda, ovanatje mba va ri, wa ri oKazuvarere na Mbambose. OKazuvarere okutja ongu ri ina ya mama nao, eye kombunda ngwa karira omukazendu we ngwa kakupa. Iyaa, okutja ponganda ndji ape kaisanwa omurumendu wa ri Hiyamaro, a kaisanwa ponganda yarwe, okutja ongwe ya okuungura oviungura mbi vyokumutjukutjura omeva mbi, tja zu mbo a i ko, a i ko kOzohwa, kepaha romukaendu wa Kondana, okakapaha oviungura. KOzohwa wa kakara ngo, mombura ndjo 58 a yaruka kOmaozonyanda. Iyaa, tja yaruka kOmaozonyanda, tjandje wa varekerwa omukazendu monganda yao ndjo ya Katjiutwa ndjo noho, omukazendu wa ri Kazuvarere Katjiutwa, okutja ongwa kakupa, oma kaisa mo ovanatje avehe mba, eṱe mbu matu ya okukwatwa. Wa ri omukaendu Omukwauti wOtjivanda, omuatje wongundwe. Kazuvarere wa za mondwezu yongombo, ngu ri ongundwe ya Verorovandu Karirao, ongundwe ya ina, ondwezu yongombo Katjiutwa, ngwa isire momukazendu we Tweuvaza Karumbona Katjiutwa. Handje wa varekwa rukuru, wa varekere rukuru, engunda e ri movihuro omwino ovikwaye mbo, handje wa varekere omukazendu ngo, okutja ongwa ya okukakupa mo 56. Tja aruka kOkozohwa, tja za mbo a aruka kOkozohwa, a kaenda puna omukazendu we, okutja pa ri omuatje wawo omuzandu ngwa ri Ripure, ngwa ri otjiveri tja mama Kazuvarere, wa ri Ripure, ngu tjiwa kutja Ngatangwe, okutja ongwa kaenda kuna ihe na ina. Mozombura nḓa ze kongorere mbo, otji pa kakwatwa ovanatje pokati kawo na pokati ka tate Verorovandu na mama Kazuvarere. Ovanatje, omuatje wawo omutenga wa ri Venauṋe, ngu ri mama, ami mu mba zu, ngu tjiukwa otja Tine. Okutja eye wa kwatwa ombura indjo 56 ndjo ndja kupwa ndjo. Eye wa ri omukazona, ape kwatwa Veripi, omukazona, okeri nga mba u nomuinyo. OVenauṋe Karirao, otjiveri tjawo, ami mu mba zu, ngu tjiukwa otja Tine. Ape kwatwa Veripi, ngwa rire owa Hoveka, ngwa kupwa kotjiwaṋa tja Hoveka mOtjombinde. Ape kwatwa omuzandu Ripanda, ngu ri ngu mu tjiwa otja Amingo Karirao. Ape kwatwa omukazona, ngu ri Kakarandwa, ngwa kupwa kotjiwaṋa tja Mutambo kOkaoko, oJuffrou Mutambo. Ape kwatwa omukazona noho okuza ngwa kongorera ku Kakarandwa, oKandjomwini, eye wa kupwa kotjiwaṋa tja Kaseraera. Ape kongorere omuzandu oMukendo Karirao, u kara kOkatuwo, eye wa toorwa ongundwe na hongaze kOkatuwo Kapukiro, okEkarango. Omurumendu ngo Waukwa Kavari, ongwe mu toora, ongwe mu kurisa nga nai. Iyaa, kombunda ya Mukendo ape kongorere Kutamundu Karirao, ingwi wa ṱa mo 1992. A ṱa otjihauto. Kombunda ya Kutamundu aku kongorere Napuumwe, omuzandu noho, Napuumwe Karirao, u ri kOtjombinde, amba peyongero Inovandu Karirao. Iyaa, okutja ondje, kongotwe ya Inovandu noho kwa kwatwa ovanatje varwe, ovazandu vetatu nomukazona umwe, amba za kotjiwaṋa tja Katuwo, otji va za kotjiwaṋa tja Hange na Musirika, tji mbi he ri posio mbo. Iyaa, tji va za, okuza mbo 71 mbo no 70 mbo nao, ave i kOkozohwa, okutja va ri mOkozohwa nao. Okutja mOkozohwa tji ave kara, ave kara puna ovandu ovengi, pa ri Mbambuse, ngwa ri omuramwe nomuṱena womukazendu, pa ri Karumbona Katjiutwa, ngwa za omuhongaze, nu ngwa rire ina yomukazendu ngwa kupa. Pa ri omurumendu omukwendata Tjirumbona, wa ri Gustav Nderura, pa ri omurumendu wa ri Kaka wa Kautjitwavi, novandu varwe ovengi mba ve kara pamwe, mba ve kara pamwe mOkozohwa. Iyaa, mo 63 a tjindisa onganda ye ndji, a twara kOtjiyere, Otjiyere tja Pukiro, kOndjandjataura ya Mukaakehoro, okatoora onganda ye ndji, indjo omokuyenda e i kurisa onganda ye, omokuyenda a tjindi, omokuyenda ha ri ovinamuinyo noviṋa peke mbya tumbu. Okutja mombura ndjo tji va hanika na Mbambuse, Mbambuse ave i kOmauzonyanda, a toora onganda ye noina, a twara kOmauzonyanda, tate a i ko, a toora onganda ye, a twara kOtjiyere tja Pukiro. Iyaa, wa ri norutumbo, wa ri nozongombe, wa ri omurumendu ependa, ngwa ungura oviṋa nomake, ngwa kaeta oviṋa, a eta ponganda, a nyomokisa, avi kuru. Okutja otja ri nozongombe, otja ri nozonyanda, a ri noukambe nousino, otjomurumendu. Iyaa, okutja wa ungura oviungura pekepeke, noho moruveze ndo wa karira ofatera, otjiuru tjohostela. Iyaa, wa karira ofatera moskole ya Kovimburu. Oufatera mbo noho wa ṱiza oringa ndu tja kaya kOtjombinde ozombura nḓa ze kongorere mbo, a karira ofatera moskole ya Listera. Iyaa, nganda a kaungura moskole ya Sihuva noho motjovazandu. Mo 70 a toora onganda ye ndji okuza mOtjiyere, a twara kOkombomi, oku va kakara oure wombura ombomba. A twara kOkombomi. Iyaa. Iyaa, mo 71 wa tjindira kOtjombinde, kongwe ya Hikorwa, kongombe ya Mbandi ondumbo, kozongeyama za Nanguhu kombanda. Tja ya kOtjombinde, ngwi handje ma i kongundwe ya Kaunga Heuva, opa kakara mbo, a toora eṱunḓu re ndi, a twara kOtjombinde, ave kakara pamwe. A kakara pOtjombinde otjini mba ponganda yongundwe oya Heuva mba. Okutja otji va kakara pamwe. Tja ya kOtjombinde, wa kaenda norutumbo rwe ndwi, wa kaenda nozongombe ze, wa kaenda noukambe, wa kaenda nozombwa ze. Pa ri oukambe wa ri oPillow, omana woukambe, pa ri Harpana, pa ri oukambe wa ri oFerlata na Vetfuta. Wa kaenda noukambe ouingi tja ya kOtjombinde, oukambe we mbwa uyeze, mbwa ungura oviungura pekepeke. Wina wa ri nozombwa, pa ri ozombwa ze mbari, imwe ya ri Nero, pa ri ombwa Omundjara, ombwa ondungu ndja i za povipuka, pa ri Ouyembwi, pa ri yarwe ya ri Novaturi. Iyaa, wa suverere okuryanga mokuti, okutja omayuva ngo handje u paha otjirongo, poṋa pu ma tura, okutja otja ryanga mokuti, a kapaha mbena, a kapaha mbena, nganda a kavaza otjirongo tji matji munika kutja tja ri otjirongo ku pa ri onganda ndja isirwe mbo i yovirumbu. Okutja otja utu okuṱuna onganda ndjo, a toora omuzandu we Ripuree, a toora ozombwa ze nḓo, ave kaenda, ave i kOtjikoto, ave kauta okuṱuna ondjuwo ndjo, okuuta okuyarura ko omiṱuṱu nokutwa ko otuho nokutona ko ozomboha nokuyera ozohofa nozondarata nḓa ri mbo, oviungura mbi va ungura ave vevari na Ripuree. Okutja otji va mana, a toora eṱunḓu re, a twara kOtjikoto, a twara kotjirongo tji. Otjirongo tji otje tji ruka kutja vi Otjikoto. Okutja otjirongo tji tji isanewa kutja vi Otjikoto Porwi, mena rokutja porwi ya ri oruveze orukoto, tji mo zu konganda nokoṋa akuhe ku mo zu, o turukire porwi. Iyaa, tji wa yandja ku Mitiri, ka u nomuinyo mba eva, aruhe ma tja Otjikoto Porwi poyomukazendu wa kondana. Iyaa, okutja otji va kakara mbo, omakautiro okutumba omukazendu we novanatje, novasya novanguve, avehe mba ri kehi ye otjomunene wawo. Handje wa kaonga ovandu, we ekukara na wo, eye otjongwa ri omunene, nu otjomundu ngwa suverere ovandu, ngwa suverere omuhoko we, ngwa onga omuhoko, ngwa i kovirongo, a i kOndjato, a kaeta ovandu, a i kOnguruvao, a kaeta ovandu, e ya kOtjomuise, e ekuyeta ovandu, ovandu avehe mba wongere mOtjikoto mba. Handje ma tja vi ma sokukara pu novandu va ina. Iyaa, mOtjombinde noho wa ungura mozomberoo pekepeke zohoromende, a ungura morure, a karira omutjevere poo omuṱize woskole, poskole indjo C. Heuva. Tji we ya poskole indjo C. Heuva ndjo, ndja ri notjiuru Mitiri Kamboa ndjo, wa kunine mo omiti, me zemburuka kutja 86, 87, handje ami opu mbi ri, mu mbi ri, otja kuna omiti, omuti uriri nozondwi, a kunu omiti mbyo, e vi hapisa norusuvero, avi ṱunwa mo, avi wongerwa mo moutumbo nai, otja tu hara mbo notjiyemere okuhara matu kunu omiti mbi nokutjatja omiti mbi nganda vi kuru, vya rira omiti ominene, ovandu, mbi munikira kokure tji mo hiti mOtjombinde. Iyaa, okutja wina noho wa ri omusorondate, wa ri moami ndji ya South Africa ndjo. Nu mousorondate mbwi wa ri pu na Mitiri Nganyone, Mitiri Levi Nganyone, wa ri pu nongundwe ya Kaunga Heuva, wa ri pu na Muhonge Henga Olvahe, Muhonge Olvahe ngu tu tjiwa, pa ri na Petrus Tjiyenda, omurumendu Omukwauti, pa ri na Hiyama ya Yukaiko, novengi, novengi, na varwe ovengi ovakwao mbu va ri pamwe mousorondate mbwi. Iyaa, ngunda e ri kEpukiro noho, ngunda e hi ye ya kOtjombinde, a kaeta ongundwe, ongundwe ya ina, omurumendu omupoṱu, wa ri Hiyairoha, Frans Katjingae, ongwa kaeta, ave ekukara pamwe, a kaeta omuangu wa ina, omuangu noho wa ri Kakuyarukwa, ngwa kapakwa kOkaoveni, a kaeta okuza kOkatupapa, e ekuturisa puna ye. Ovandu mba va kaetwa kOkatupapa mba, a toora ovihauto mbya ri na vyo, a turike, a eta, e ekuturisa puna ye motjirongo tjimwe tjOtjikoto Porwi hi. Wina wa kaeta ozongundwe oTiopata, ozongundwe ovaṱena va ina, ovaṱena va ina oTiopata Hangero, wa mana Hangero, a kaeta okuza kOzosarama, ave kuya okukara pamwe. A kaeta omurumendu omuramwe, omuatje wongundwe nomuatje wa hongaze, ongundwe yandje Kaono Ndjatu Katjiutwa, a kaisa kOtjomuise, a eta, e ekuturisa mOtjikoto. Iyaa, otjo tja onga ovandu nao. Wina pa ri ooTjiuriko, ohonga zandje oTjiuriko, Hengari, Kapena, Tanda wa Tavi, ooKaserandu novangu ve ooWahatjiri, Kaikakuve, a kaeta okuye okuturisa puna ye mba, avehe mba omba kaeta, ave kuye okukara puna ye, otjovandu va ina. Nambano tji mo zu nokuturaera ohunga nongwatero ye, nomekuriro we, nomatjindiro we, apehe pa tjinda noviungura avihe mbya ungura mbi, nga tji ma kavaka omaunyeti ma kapandjara oviungura, okutuserekarera kutja vyarwe mbya ungura ya ri ovikwaye, wa ri omurumendu ngwa ri vi, wa ri omurumendu ngwa suverere okutjita vi? Iyaa. Tate ngwi, hiya mama ngwi, Verorovandu Karirao Paporo, wa ri omurumendu ngwaa yeve. Wa ri omurumendu ngwa suverere okuryanga mokuti, aa ryanga mokuti, wa suverere okuyeva. Wa ri noukambe ouwa, wa ri nozombwa, aa yeve. Wa ri omuyeve, nu wa ri omukavire woukambe omuwa moruveze rwe rwomutanda. Oviṋa mbya suverere tjinene. Aa yeve puna ovarumendu, tjinene tja ri kOtjiyere, tjandje omundu ngwa ri nomasa nawa, otjaa yeve puna ovandu va Tjiyere, Otjiyere tji me hungire Otjiyere tja Pukiro novirongo ongondoroka, ovarumendu tjimuna ooZondandu Tjahuva, Kahunguriva Kahe, oYopa Korupanda, pa ri ovanatje ovazandu wonganda yandje ove, ooTjaatako, ooFerdinand nooRuben na varwe. Iyaa, wa ri nongoro yondendo serandondanga yevara motjipara, ndja zire kOkapawe kongwi ya Mahiriro. Iye ena rokakambe nga ya ri Harpana, erindi ekukutu. Wa ri nokakambe noho aa ke isana kutja oYopa. Wa ri nokakambe Makomblesa, pa ri nokakambe karwe ya ri oKambumba. Wa ri noukambe ouingi. Wa ri noukambe ouingi ombwaa yeve na wo, ombwaa risa na wo ovandu va Tjiyere novandu va Pukiro, ombwaa risa na wo ovikurya. Iyaa. Oukambe we mbwi wa ungura na wo oviṋa ovingi, nu pa ri okakambe nga tjinene Harpana. Eye omuini tje ndji serekarere momambo we, tja tja vi, okakambe ngo kavahe ngo Harpana, muatje wandje, ngambwi notjisepa seve nomeva, ka ri okakambe okahimise. Maku tji wa serekarere oviungura vyokakambe ngo, mo kaningisa ondjenda. Okakambe ngo oku mba kora na ko omukazendu, oku mba kora na ko ovanatje vandje, oku mba kora na ko ovandu va Tjiyere, oku mba ungura na ko oviungura pekepeke. Maku okakambe nga ka ri nozondunge otjomundu. Kari nozondunge zotjipuka, ka ri nozondunge zomundu. Aa ke tupuka ovikara vivari. Hapo okakambe nga ke yanwa pi? Okakambe nga Harpana nga aa ku zu vi, okakambe okavahe, ya ri ngambwi notjisepa, ka ri seve nomeva, nu ka ri okakambe okahimise, maku nai. Okakambe aa ke isanewa nao, ngambwi notjisepa seve nomeva. Aa ke isanewa nao, kaa ke suvera okuisanewa kena kako. Ngambwi notjisepa yeya, ngambwi notjisepa seve nomeva. Maku okakambe ka ungura na ko oviungura pekepeke. Kaa ke tupuka ovikara vivari, tji ka pukuta moukwao, otjo tjipuka mo kazepa. Aa ke hanene ovandu ovikurya, okakambe okeni nga maku aa ke hanene ovandu va Tjiyere ovikurya. Mombura imwe maku ngunda a ri ponganda, ngunda ave ri ponganda, Harpana otji ya purukuta okuza ponganda, andje i notjitoma motjinyo, andje ya kutirwa otjitoma, nu otji ya utuka, ai purukuta okuza potjunda, ai utuka ai ya ponganda. Tji ya purukuta notjisara noviṋa avihe mbi, ai purukuta ai yaruka kotjunda, nai kotoka, ngaa i novikando vivari vitatu, nganda omuini, ya ri notjitoma uriri handje otjisara tji ri pehi, nganda omuini a tjiwa, handje we ke tjiwa, a tjiwa kutja okakambe ka hapa vi. A umbuka otjisara, handje nangwari maku ya munu oruuma rovimburu. okeni, okaa ke yeva, okakambe aa ke yeva okeni nga. Okutja omuini tji make kotoka okuutuka kotjunda rukwao, a umbuka otjisara, ake purukuta. Tji ka purukuta, mako tji ka purukuta uriri ake tuurunga, ake ya povimburu ovitenga, ake hana mokati, ake tuvakana, ake kaya kotjimbumba tjarwe tjovimburu tji tja ri mbo. Hee, ake tuurunga, nganda ke kaya kotjimburu itjo tja tjina norupanda okukaya uriri, handje make tjiwa kutja vi, omuhunga upi. Iyaa. Okutja otja utuka kokakambe ke nga, tji make ya potjimburu hi, ake hana otjimburu hi, ake pitisa movikwao, a twere otjimburu hi, a umbu enga meyuru, a umbu enga meyuru, okutja otjimburu hi itjo tjitenga tjo kutja handje tja ṱu, ape kauta ovimburu mbi nambano, handje vya uta okupiruka nambano. Iyaa, okutja otja hukura oivarora mu iho otjirwa tji, a hukura oivarora, a umbu meyuru. Okutja otjimburu atji utu okurwisa oivarora, eye ngunda matji rwisa oivarora, e tji zire komunda warwe, a twere a zepa. Okutja oomuano mbwa yeve nokakambe ke nga, nga mbwi notjisepa, se ve nomeva. Okutja handje avevari mave tjiwa, mave tjiwa va rwisa ovimburu rukuru. Iyaa, otjikando tjimwe ave pendura onduno, mako onduno otirima, va ka ri peke, ave teza, eye nokakambe ke nga avevari. Iyaa, okutja eye aruhe, okutja handje u ri pu notjimbumba tjovarumendu varwe, okutja aruhe okakambe ke nga ake henununa epoha, okutja a heruka, a heruka okuṱuna epamba rokakambe ke. Okutja nu ngunda a heruka, ovakwao onduno ave i munu, ave kavire, ave mu isa pehi, ave mu isa mbo pehi mba uriri. Hei. Tja purukuta mbo nongoro yombahe nga mbwi notjisepa, wa katuurunga movakwao, a kakarera komurungu wao, a utu okutupuka, a susuparisa onduno. Handje oukambe mbo warwe mbo mau tupuka otjikara uriri, posi ya okakambe ke nga handje make tjiwa kutja make tupukire i. Handje make tupuka, make yeve ngunda make tupuka. Otja ri nga mbwi notjisepa, otje ri omuzandu wa Paporo, omuzandu womarunga, Fatera, aa isanwa Fatera, Muhonge Karirao. Iyaa, ngu ri tate omunene ngo ngu ma kwata mama. Oviungura mbya ungura ombyo. A kakara komurungu, maku para omurumendu wa Ndjoze Rupena a nana enga a umbu. A umbu okuza eye e ri kongotwe, ingwi Rupena ngo e ri kongotwe tji ma umbu, handje Verorovandu we kukarera komurungu we, okutja engandi uriri otja umba engandi, engandi ari tuvakana, ari kapitira potjituve tja Verorovandu, ari hungama engoti ra Harpana. Hei. Ke hina kutja a umbu okukaumba otjipuka, poo a umbu okakambe, poo a umbu otjikwaye, posi ya ouningandu okakambe nga ngunda make tupuka, handje make tara komurungu nu kongotwe ake munu otji ka puka otjiuru, ake puka ozotjikira zokakambe. Okutja mokupuka nai a katona engandi, engandi ari pandjara, ape ha kosa omuinyo womundu, poo ape ha kosa omuinyo wokakambe. A ramba onduno ndji, a katwera, a kazepa, ngunda a purukuta omusenina, ngunda a sewa pehi, ovandu ava purukuta rukuru. Tji ma pura kutja, ma pura omurumendu wa Ndjoze, tji ma pura Rupena kutja, ongwaye tji mo umbu enga nao ngunda u ri kongotwe yandje? Omukwao e mu ziri kutja mba hara okuumba onduno. Iyaa, avi kapita mbo nao, ave kapita ave i komuramba wa Tjimanangombe, ave kapurukutisa ozonduno zarwe. Handje u ri komurungu na nga mbwi notjisepa, mai tjaere, mai tanaura ozonduno, nganda imwe ai putara. Okakambe nga ake yeva okeni nomuini wako ketambo. Handje make yeve, make tanaura ozonduno, make tanaura, okuhanatjaura ozonduno, okupitisa ozonduno, okupitisa imwe mokati kozongwao kutja pe kare onyama ndji mai yaruka konganda. Onduno ndji tji mai hara okusekama, handje Rupena we ya u ri mombanda yayo, ai sekama, tji ya sekama, ai sekama nonya. Onya ndji, onduno tji mai yerura otjiuru, handje omurumendu ngo wa Ndjoze ngwi we ya, onduno ndji okutja otji ya sekama nonya, ai twere omurumendu ngo metumbo. Ai twere motjisaananga, ai homona, ai tupuka ai i. Nu otja rauka, a rauka okuza kongotwe, e ya, e ye kususuparisa onduno ndji, e ye kutwera a zepa. Otje ri Verorovandu Paporo, otje ri Verorovandu Karirao, omukweyuva wa Kaherero. Iyaa. Tja ri kOtjombinde, ongundwe, ongundwe ya Ungaheuva a zu oviungura vya Verorovandu mbya ungura tja ri kEpukiro, tja ungura nokakambe ke Harpana. Handje oukambe wo uvari kovakuru, ha natja nga ve yende puna Verorovandu. Mbe mu zuva rukuru omusya wandje ngo, mbe mu zuva rukuru, handje oukambe we mbwa keka kutja mbo oukambe we mbu mba ungurwa nao oviṋa pekepeke. Ave kara ozongarangombe. Nu tji va susuparisa, handje wa karira erike, ovakuru kave na pona pu mave munika, kave po. Handje ma tupuka erike motjitauva, ma tupuka nokakambe ke. A kaenda a tupuka, nganda a kazepa ozongarangombe, handje erike uriri. A konda ovinepo mondjira tji ma tupuka pa hanikire novakuru, handje oukambe we vari wa heuva, wa rara wa koka. A tapa oukambe wongundwe, ai notjipuka, a turika otjipuka, a aruka a karaera ongundwe, oukambe woye imbo wesango. Wa karanda okakambe korena, a karanda kovirumbu, handje ke ya kowa, a karanda, a karandera Hartban okakambe. A karandera Hartban okakambe, a tja vi, me vanga okumuna nomeho we kutja Hartban ya ungurwa pu tjike. Omo yaunga heuva. Ovakavira nave kapumbwa nu tji mave kotoka omundu andi upata ngwi kongotwe ya tjovazandu, omo yaunga kutja ngau kavirwe. Ave pura okuutika nu tji mave endere Otjombinde, tjandje mai tupuka iyo erike motjitauva nomuini ketambo, otje ri Hartban, ngambwina otjipepa seve nomeva. Iya, vero ovandu wina wa ri omuhonge, wa ri omurumendu omuhonge. Iya, wa kwatwa omuhonge, okuza komutanda we wa ungurira Muhona. Eye tji ma kwatwa ina omukaendu omukwao wa Kaherero, Marta Kombumbi Karirao. Ina wa ri omukaendu omuhonge ngwe ve honga embo ra Muhona okuza koutiti, wa ri omukaendu omuhonge mombongo yoruhindo ya Lutera. Iya, okutja vero ovandu wina otje kurira mongaro ndjo youhonge ndjo, a ungurire Muhona okuza kouṱiṱi we, okuza komutanda we, wa ungurira Muhona. Ouhonge we we utira mokereka yo St John, ndja ri kehi younane womuhonge Mungunda. Okereka yo St John ndja ri okereka ya Tukwise moruveze ndo. Wa ri puna muhonge Benjamin Puku Muvangwa, wa ri puna Tumakoro Kangotwi, wa ri puna muhonge Seta Kaimu novakwao. Moruveze ndo o St John iya vi ungura oviungura mbya vi ungurwa mozokereka zoTukwise, tjimuna okutara nokupanga ovavere mozombari, okukoha ozombari nozospeita nomakeshe noviṋa mbyo. Oviṋa mbya ungura mbyo muhonge Karirao, va tjikume wandje Fatera, a ungura oviungura mbyo, a ndarire kOtjikoto noho ozombura tjiva ndo, a ungura oviṋa mbyo tja ri kOtjikoto, a hitisa okereka, aatu hita okereka ndjo, aatu tono oTukwise, aape kara omakohero novavere mbu mave kupangwa. Iya, posi ya tja pita mo St John, a karira omutarere mombongo yo NGK, nda ri ozombongo zovirumbu, ndjai tjiwa kutja Nederlandse Gereformeerde Kerk. Ndja rira o VGK, ai karira Verenigde Gereformeerde Kerk. Okutja ozokereka ndo nda rundururwa, puna muhonge Henk Olvahe. Omuhonge Olvahe va ungura pamwe tjinene, wina wa kara puna Elifas Katemune wa Tjingaete, na muhonge Levi Nganyone, nomuhonge Pumbu Kandjavera, muhonge Kandjavera, mba vi ungura pamwe otjozongunḓe ku kwa kuramenene ombongo yokomuhuka. Ai isanwa kutja ombongo yokomuhuka, o VGK ya Tjombinde, ombe i uta, omba uta otjiungura otjitenga tjoukarere tja tji kaenda mombongo ndjo. Ewi noritjatatu arihe, tja uta okuhita puna muhonge Olvahe, wa karira omundu ngwe ke ritanaura, ngwa kaakura Kristu otjomukuture we momuinyo we. Okutja otjiungura atjihe a hitisa okereka oritjatatu poskole ndjo Siehuva, wa hitisa okereka ndjo oritjatatu nokuhena kuurwa uriri. Aruhe ma zuvarisa embo ra Muhona, ma zuvarisa orusuvero rwa Muhona, a zuvarisa aruhe, a suvera okuungura omambo tjina kutja embo ra Johannes ekondwa 1, oritja 12, ndi mari tja, avehe mbe mu yakurire, o ye pera omasa okuisanewa ovanatje va Muhona. A suverere embo nda tja, Muhona otjinga a suverere ouye, nganda a yandja omuna we omukwatwa erike, indjo ku Jesu, ndino ndi zuva ku ye nambano nai, ombuze ye ndja zuvarisa, a zuvarisa ombuze yondanaukiro uriri. Tate aruhe aa zuvarisa ombuze yondanaukiro, nu wa twa ko omake omengi kovandu, nokuisana ovandu okuye kuyandja ominyo vyawo ku Muhona. Tjiri, wa ri omundu ngwa suvera okuzuvarisa ombuze yondanaukiro, ka zuvarisa uriri okuzuvarisa Ombeibela uriri kako. Tjinene a suvera okuzuvarisa ombuze yondanaukiro, kuyeta ovandu ku Muhona. Wa ri omundu ngwa nana ovandu ku Muhona. Tjamba wina wa suverere okuimbura, aa honga omaimburiro, a imburisa omaimburiro, a imburisa otjiṋa, Haleluya Jesu wa pendukire, Me imburire Muhona, Yuva vera otjari ndo, eimburiro ndo Yuva vera otjari ndo ya ri eimburiro nda suverere tjinene, na Mukuru eye orusuvero. Yari omaimburiro nga suvere tjinene, nga suvera okuimbura, nandarire poye ponganda uriri, aatu suvera okuimbura, ongurova matu imbura puna omona puumbo, no omuami ngo mbo, ovandu mbaa tu suvera okuimbura, okutokerwa atu imbura nga ndu mokati kouṱuku. Nu wa imbura otjiṋa tja Jesu, nda zu hi na ove, ne ha kumbirwa i ombinḓu yoye, omundu ngwa suvera okuimburisa omaimburiro ngo tjinene. Nandarire ami tji mba ri nozombura 12, tji me zemburuka Omaritjatatu omengi, tji matu haama po, tji ma zuvarisa ombuze ndjo, aruhe e tu isana tu ya komurungu, ngu ma vanga okuyandja omuinyo we ku Muhona, atu hongonona ongumbiro yokuyandja omuinyo wetu ku Muhona. Oviṋa mbyo aatu tjiti moutiṱi, aatu nangasi enyando uriri ndi kaenda po, posia ya ri ondwi ndjaa kunu. Ovengi vetu, otjingi tjetu, twa rira ovandu mbu twa uta okukongorera Muhona, twa karira ovandu mbu twa kayandja omuinyo wetu ku Muhona, nandarire kutja mozombura zopokati mbo twa kaza po ku Muhona, posia ya ri ondwi ndja kuna mokati kominyo vyetu, ondwi wina ndja kuna mokati kominyo vyovanatje ve, otjingi tjawo ovandu mbe tjiwa Muhona, ovandu mba yandja ominyo vyawo ku Muhona. Wina aa pita otuhindo mokereka ndjo yokomuhuka ndjo. Me zemburuka mo 67 twa pitire oruhindo, twa ri puna mitiri Omana Tjingaete, twa ri puna muhonge Olvahe, atu pita oruhindo roskole, atu i koskole, twa ya koskole ya Pako, ndjo yokombanda ndjo, atu kakara mbo, atu kapita, atu kaya koskole ndji ri pokamuyenda, ndja isanewa kutja oskole yOvakuruha, Ndjarogaina Skool. A pitisa oruhindo ndo, paape kara ozokamba, paape kazuvarisiwa embo ra Muhona. Iyaa, okutja omurumendu ngwa suverere Muhona, ngwa ungura otjiungura tja Muhona oruveze orwingi. Mo 90, okereka ndji ai mu hindi ko Nets. O Nets oskole youhonge ndji ri mo Dorado Park ndinondi, me kerihonga oure womieze 9, a kamuna ombapira yomerihongero wouhonge, okutja ocertificate mo theology. Okutja ondja kamuna, tja zu mbo a rire omuevangeli, a kaenda komurungu notjiungura tje tjouhonge. Okutja wa ungurira Muhona tjinene, nga ndu koruveze ndu ma kamana omasa we, handje omundu ngu ungurira Muhona, ngwa suverere okuimbura, ngwa suverere okuzuvarisa Muhona, wa suverere okuzuvarisa tjinene. Tate wa suverere okuzuvarisa tjinene, a zuvarisa ombuze ya Muhona. Wina mokukaenda kotjomurumendu Omuherero poo omurumendu Omumbanderu, aa ungurire erapi rOtjingirine, wa kongorera ombara indjo yozonga komakura, we i kongorera popezu tjinene, ombara Riruako. Wa tjinda erapi re rOtjingirine ndo, wa kaenda tjinene kotuhindo kuna mama, aave suvera okuyenda kOkahandja, kovikando vingi noho kOkahandja aatu kahakaena, aava zara ombanda yawo ndjo yOtjingirine ndjo. Va kaenda tjinene puna muhona Katemune Tjingaete, ave mu kongorera tjinene popezu. Okutja wa ungurire erapi ndo nu moruveze ndo wa ri notjihako tjoubrigadier, otja ri na tjo, otjaa tjindi. Wa tjinda erapi ndo tjinene, puna ongundwe noho ya Kaunga wa Heuva, puna ovarumendu varwe noho mba ri mOtjombinde, wa ungurire erapi ndo rOtjingirine ndo tjinene, nga ndu komayuva we tji ma kamana omasa. Iyaa, otjiṋa tjimwe noho ku mbe mu suverere tjinene, wa ri nokaheho, ero rovandu, wa ri nokaheho, aa tjita ouhahu kovandu, kara ouhahu, aa spoka ovandu, tu tja nai hapo, aa tirisa ovandu. Ombura imwe wa katirisa mama Karore, handje kwa konda ozoterorisa, omayuva ngo ozoterorisa, handje ze hitira pOndeuka mbo kOtjikoto mbo, otja ve ryanga mbo mokati kovandu, handje ovandu va hitwa emuma. Otjikando tjimwe mbo wa katokerwa mbo koya mama Karore, ovandu aave hiti rukuru noho puna eyuva mbo, otja ve hiti. Nu otjaa ondjo uriri, handje aa ondjo nai, tji ma ondjo noho, papa tji ma zu koye, ke na okuza ongarate koye, aa ondjo e ya koye nu aa ondjo nokuti. Tji mamu yekere omeva, nu kaa munika, ka ri nozonyuwa noho, ozombaze ze kaa mu tjiwa kutja vi, engwi nai, ho engwi nai ma ondjo. Aa ondjo uriri, amu yekumuna engwi, hwenda, tji ma tja hwenda, amu purukuta. Okutja mena rokutja vi, kari omundu ngozombaze nda aze pose, ozonyuwa, otja suverera okuondja nao, ayo tjiuna maku wa ondjo uriri, nangwari handje ma tirisa ovandu. Otje ya pu mama Karore uriri mbo, otjiukae wetu omukazendu Omukwauti, wa ri mbo aa kara mOtjikoto mbo, omukazendu wa kozongombe za Hawanga, mwari wa Ndondi ya Tjirongo, wa ri Karore Kaatura. Otje ya mbo ponganda mbo, a kongora, nu handje okuuta okuhita, a kongora, a kongora, opuwo pa kongora mbo. Hapo oove uṋe, oove uṋe? Nu wa mwina uriri. A kongora, a utu okupukapukisa oruho nai. Omukazendu omukurukaze ngu ri puna ounatje outiṱi, handje u ri mbo: vandu vakwetu vandje, ovandu matu ṱu. Otja korokotisa oruho ndo uriri. Ingwi mama Karore kutja aahaa, iyaa, a korokotisa okarwiho nga. Okutja otja muna kutja aahaa, pona mba pe noumba uriri, mba matu ṱu mba uriri. Okutja otja utu okuravaera. Ingwi mama Karore a utu okuravaera, ma munu kutja ozoterorista ze ya uriri, za hiti motjirongo tji uriri. Opuwo okutja okuuta okuravaera pokati koupirangi nai, okuravaera: vandu motjirongo, matu ṱu, vandu motjirongo, matu ṱu! Okutja ingwi papa wa kumuna kutja, aha, omukurukaze ngwi nai u ri pokukurama omutima uriri, okuvarama nondjuwo nai, okuyaruka nokuti nai, yaruka munda mbo wokuti, hambo okutupuka ngwi a i konganda yarwe mbeni. Tja za mbo okutja otja kaondja nai indjo nganda ndjo nai, a yendere okuza komurungu nai. Okutja ovikwaye hapo mape kaenda, ove mo ravaere ovikwaye? Kako, pona mba pe ya oterorisa, mai kondjisa okuteya ondjuwo, nami tji mba ravaere ngahino ya tupuka nai. Aye, pona mba kape na indo zondambo uriri, kape na oterorisa mba uriri, kape na ozondambo uriri. Opuwo hita mondjuwo uriri, opuwo u rara, opuwo. Eye a tana okayaruka konganda. Paro omurumendu wina ongundwe yetu, ongundwe ya ina ngwa mba tja omupotu, Kaomo omupotu wa Tjikoto. Eye wa ri omurumendu ngwa tunga ozondjuwo, okutja a ungura ovihavero, a ungura oukara. Eye wa suverere papa tjinene, okutja aruhe ave kara mbo amave tungu pamwe. Okutja papa tja ura oviungura, okutja otja horeka ozohamara nozomboha, oviṋa mbyo avihe mbyo, otja horeke mbi ma so okuvatera, okutja handje wa ura okuungura nambano ma so okuyenda, otja horeke indo zohamara, nangu kakara omuatje wa ma paha umwe papa e mu hene, ngunda mave ungura nao, ma ka: "Verorandu wa i pi? Verorandu." Handje wa i rukuru, wa hene. Okutja otjipara, wa para omuṱena kwe noho, tanda Atekera Kayovi, ngu ri ina, ina ngu ri ye, ngwa tja ina ya Kayona noho, ngu va suverasanene tjinene, okutja otja ve pokasana, ovevari na va ri ovandu okaheho, otja ve isanasana omana ozospoka. Ngwi aave isanasana Kandjise ombo, papa a isana ngo omuṱena Kandjise ombo, omuṱena otje mu isana Kandjise ombo noho, otja ve spokasana, Kandjise ombo. Rumwe nguni tanda a mana oukaa we noukwaye, otja horeka ouṋa we, poo ma ziki okurya, rumwe ovikwaye vyokuhorekwa, poo omundu onyungu ai poro, rumwe otja toora indjo nyungu aihe, a toora a kahoreka. Tanda a sewa mbo: "Tjiri, tjiri, me tjiwa nawa kutja ombuti ngu nga yamba, Kandjise ombo, eta onyungu yandje." Poo tja yoro tjinene, tjiri, tjiri. Otji va ri ovandu mba suverasanene, mba ri norusuvero kumwe. Wa suverere ovandu ve, aruhe aave woronganisiwa, wa suverere ovanatje ve. Aruhe mave isaniwa, ve kuserekarera oviṋa. Nandarire tja tuka moTalismanus, ovanatje woskole aave isanewa, imba mbe kara mozohostela mbo poo ovandu va za mumwe, ve urira konyungu onene, tja ziki ko osopa nai yoruihi novihakautu novikwaye nai, otja ve isaniwa ve kuzikirwa ovikurya mbi ave pewa ovikurya. Omundu ngwa suverere ovandu tjinene, ngwa suverere ovandu ovararanganda ve, nandarire ovandu mbo va Kuruhamba aave suvere okuya ku ye mbo noho, ovandu mbe ve suvere, mbe ve pa ombango tjinene uriri. Iyaa, okutja otja ri omurumendu ngwa ri norusuvero nao, ngwa ri nokaheho noho, ovandu ngwa woronganisa ovandu aruhe uriri. Iyaa, okutja otja ri omurumendu omuhimise ngwa sana ngo. Momutanda we, momayuva womutanda wa wire motjihauto nao, okutja tji me keya kozombura zozosenina, omawiro nga otji ya kauta okumuṱuna kotjiuru. Otja tji me ya, tji me kungundipara nambano, tji me kumana omasa, mo-2010 momweze omutenga tji ya ri 27, ina otja ṱa, ma ṱa, a paka ina. Tji me kupaka ina mbo noho, handje omuini wa ya pokungundipara, okutja mombura ndjo 2014 momweze outjahamboumwe tji ya ri 20, otja Omuhona we otje kumutoora, Omuhona we ngwa ungurira. Omuhona otje kumutoora, otja pimbisa omuinyo we wehi ku noweyuru, okutja ndja ri ongaendero ye ndjo. Tja ṱa, wa ṱa moupore uriri, a rara mondjuwo ye, kena wa kaṱira koNasareta. Wa ṱa ae ri pu noserekaze ye, mama wetu, omukazendu omukwauti, omukazendu wongamburiro onḓeu, omukazendu wa kondana. Tjandje ongumbiro ndja kumba, mama tja kumba, wa tja: "Omuhona wandje tji ma toora okuisapewa kwami, Muhona ndji vatera kutja mbi kare katumba, a ha ṱu ngunda mba rara." Okutja Muhona otja zuvire ongumbiro ya mama ndjo, wa ṱa omapeta omawa uriri mozohamboumwe nozohambombari mbo, tji ma pimbisa omuinyo we, omuinyo tji mau piti, tjandje mama pe ri, wa haama puna ye, e mu pata omeho, tja zu mbo a imbura eimburiro. Tate omuinyo tji mau piti, handje mama wa haama, ma kumbu, a imbura eimburiro ndi mari tja: "Me tanga ove Mbara, ngwe ndji yendera, me karere ove, me pandere ove, ove ngwe ndji pa omasa, ngwe ndji pendaparisa, me pandere pove." Eimburiro mama nda imbura tate tji ma ṱu, mena rokutja handje ma tja: "Ndangi Muhona Mukuru wandje, ove ngwe ndji zuvira ozongumbiro zandje, ngu wa zuvira ongumbiro yandje ndji mba ningira kutja omuhona wandje tji ma toorwa i kare katumba." Nu otja kara, handje u ri katumba, tja za nokumupata omeho. A imbura eimburiro, a imbura eimburiro rondaarero, a imbura eimburiro rongamburiro, omukazendu omukwauti wotjivanda, omuatje wa Mbimbo ya Tjeruka, ongu ri Kazuvarere Karirao. Nu tji me mu paka, tji me mu hepunda, a tja ke na kurikutjira ondorera, eye omuatje wondjerera, omukazendu ngu tjinda ondjerera ya Muhona, otja zara ozombanda ze zokereka, ozomblou, ozondumbe. Namba a twa ko otjikaiva otjivapa, a hepunda omuhona we, a zara ondjerera, a tja, "Mbi tjinda ondjerera, hi na kurikutjira onḓiro, ondja ri onduvasaneno pokati ke nomuhona we." A tja, "Ami tji mba zu po, o ndji hepunda noviṋa ovizorondu." Otji pa kaenda nao, ovahona ve mba ri po mba ve ungura, ave mu zuvire. Otjonganda ndja ri ohonge, otjonganda ndja ri nomurumendu wa Muhona, ngwa tjinda ondjerera ya Muhona, ngwa eta ovandu okuza kondorera okuyeta kondjerera, arire tji va ungura, pe ungurwa nao. Onḓiro ye nokuhupa kwe, avi ye kurira oviṋa mbya hitasana, arire omurumendu omupore, onḓiro ye tji ya ungurwa noupore, tji ya ungurwa norusuvero, eye omuini otjomurumendu ngwa ri noupore, ngwa ri norusuvero, ngwa ri omurumendu ongozu, ngwa ri omurumendu wozondunge, ngwa ri omundu omupore, wa ri omundu omupore tjinene. Tate wa ri omundu omupore tjinene. Iyaa, okutja ami otji mbi tja, ami mbi rivara omuningandu kutja ami mba kwatwa i ye, mbi rivara okusana ku ye ondungiro yandje, mbi rivara okusana ku ye otjivara, otji mbi nomutongatima wokutja ami mba kwatwa i ye, mbi tjinda ena ndo ra Karirao ndo, okutja ami tji mbi risasaneka na ye, otji mbi tanga Muhona kutja ozonganda tjiva, ovakwetu va isiwa novihauto, ovakwetu tjiva va isiwa nozomiliona mozombaanga. Posi ya otjiṋa otjikarerere ami tate tje ndji esa na tjo, ya ri embo ra Muhona. Wa kuna ondwi yembo ra Muhona mu ami, wa kuna ondwi yembo ra Muhona movanatje ve, ngandu movanatje wovanatje ve. Ami otji mbi tanga Muhona kutja eye we ndji esa neta ndi mbi hi na mee ka yekwa i yomundu. Eta ekarerere, ndi ri eta ra Muhona, ndi ri embo ra Muhona, nde tu esa na ro. Okutja otji mbi tanga Muhona tjinene. Ami tje woronganisa ozondambo ze nḓa, ya ri otjiṋa mena rorusuvero ndu mba ri na rwo ku na ye, norusuvero noho wina eye ndwe ndji suverere na rwo, otjomuatje womuatje womutenga, otje ndji suverere tjinene, otjaa tu haama pamwe okuserekarera oviṋa pekepeke, nokutja andaku wa raera ongundwe yoye okaṋa korive, andaku wa raera indo ongundwe yoye ndo okaṋa korive, iyaa, oviṋa rumwe mbya sokuserekarera rumwe, ee ku ndji serekarera, tja ongundwe yoye noho twa serekarera okaṋa korive nao, iyaa, ya ri oviṋa ovikoto, aatu haama tu serekarera oviṋa ovikoto. Ami ee tjaterwa tjinene i ye mena rokutja wa ri omurumendu ngwa suverere Muhona uriri. Hi na tjiṋa tjarwe tji mbe rihonga mu ye, mbe rihonga okusuvera Muhona uriri. Otjiṋa tji mba muna mu ye uriri. Kaa ri nomunenetima, kaa handuka, kaa pose, ke na wa posere, aa tja oviposa kaviṋa oviwa, oviṋa avihe omundu tji mamu hongwa, tji mamu rongwa, amu rongwa nembo ra Muhona. Iyaa, okutja ami otji mbi tja ndangi tjinene keta nda sana ngo, okutja ami otji mba paha kutja ndji kurama mbi woronganise ozondambo nḓa zomurumendu ngwi, omukouva ngo, omurumendu omutonga, omurumendu ongozu, ngwa kozupara. Okutja e tja kurama mbi ze woronganise, okutja tji mba haama ku na ye, e ndji serekarere oviṋa mbi, e ndji serekarere omaukambe we, e ndji serekarere oviṋa pekepeke mbi. Tje ndji serekarera oviṋa mba ri puna mama, ngu ri omukaendu we, e ndji serekarere noho mama Kazuu. Ndji serekarera oviṋa mbi avihe mbi, mbi mba serekarere mbi, vya za motjinyo tja papa omuini, vya za motjinyo tja mama, vya za motjinyo tja omo Rikure, omo Ngatangwe. Ovandu mba ve ndji serekarera oviṋa mbi, ourizemburuko ouwa mbwa sana ngo, okuzemburuka oviṋa ovingi noviṋa ovikoto. Iyaa, okutja ami tate, aruhe tji me ripura na ye, aruhe mbi ripura nembo ra Muhona, embo nda tjangwa kOvafilipi, ekondwa ritja 4, ezeva oritja 7, ndi mari hungire ohunga nouyapuke, ndi mari hungire ohunga noupore. Okutja pe nomambo yemwe nge suvera okuhungira, me tja vi andaku auhe wetu ma kara otjomundu tjimuna tate omunene nao, tjimuna tate tja ri, na hupu omuinyo tjimuna imbo we mbwa hupu, ouye wetu atja u rira ouyapuke. Mena rokutja wa ri omurumendu omuwa, wa ri omurumendu omuyapuke, wa ri omurumendu omupore tjinene. Okutja otji mbi tanga Muhona tjinene kotjari, tji mbi tanga Muhona kutja mba ri orupa romuinyo we. Omuinyo we ngau suvisiwe mohange. Ovanatje wonganda ya Karirao ngave ripambare motjari kutja va kwatwa omurumendu omuwa, va kwatwa omurumendu omurisusuparise, va kwatwa omurumendu ngwa ri norusuvero, nu murumendu tjinene ngwa suverere Muhona tjinene. Okutja rivaree ovaningandu, rivaree, karee nomure, rivaree ovaningandu, rivaree kutja mwa kwatwa omurumendu otjitenda. Vanatje wonganda ya Paporo, vanatje wonganda ya Ndengende ya Hawanga, mwa kwatwa ku nomurumendu ependa. U ri mbo wa rara motjovazandu, wa pakwa.